Brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, mi laik sharim wanpela tok long yu long nau dispela moning, wanpela teks. Em kam long Jon 15, lain 25, i tok olsem, dispela pasin ol i mekim, em i kamap bilong inapim wanpela tok i stap long lo bilong ol. Dispela tok em i olsem, ol man i birua nating long mi. Dispela mi, em i Jisas. Ol man i birua nating long Jisas Krais. Bai yu skelim dispela nau moning. Brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, Jisas i tokim yumi nau moning. Jisas yet i tokim yumi nau moning olsem, mi makim yupela pinis, bai yupela i lusim pasin bilong dispela graun. Olsem na ol manmeri bilong graun i save birua long yupela. I min olsem, ating yupela klia. I min olsem, sapos yu bihainim Krais, sapos yu laikim em tumas, yu bai bungim sampela birua. Sampela lain bai krosim yu. Sampela lain bai daunim yu. Sampela lain bai tok baksait long yu. Those who want to live a godly life, Pol i tok olsem, olgeta man i laik bihainim Krais, they will be persecuted. Olgeta man i laik bihainim Krais, ol bai kisim hevi long dispela nem Jisas. Ating sampela bilong yupela i gat stori olsem. I hope olgeta i gat stori. Wankain stori olsem narapela, but em i stori different. Maybe sampela bilong yu bai tokim mi, Pastor, em i tru. Taim mi laik lidim lotu liklik long haus bilong mi, o stiaim pikinini long tok bilong Jisas long haus bilong mi, na mi laik sindaun gut wantaim pikinini, man bilong mi em i kam long baksait bilong mi, na em i tromoi tok nogut long mi. Em i daunim mi stret. Sampela taim mi mekim dispela wok, na mi laik givap. O maybe yu wanpela yangpela man, o yut bilong mipela, mangi, na yu go long lotu, na sampela lain, sampela friends bilong yu stap klostu long yu, na ol i lukluk long yu, na yu go, na yu wokabaut long lotu, na ol i tromoi tok olsem, yu wanpela lotu meri ya. O yu mas beten long mi tu ya. Na ol i tromoi tok long yu, na yu pilim daun. Yu laik go long lotu, but yu no laikim ol dispela tok ol friends bilong yu i save mekim long yu. O maybe yu wankain olsem, yu strongim friends bilong yu long mekim sampela stretpela pasin. No ken mekim olsem. Plis, yu bihainim dispela rot, em i bai go olsem, olsem. Na yu wok long stretim ol, na ol tok olsem, o yu gutpela man, yu bai go long heven, bai mi go long hel ya. Na ol i tromoi tok olsem. Bilas. O maybe man bilong wok, na yu go long wok, na yu gat sampela friends, o maybe meri bilong wok, na yu go long wok, na yu gat sampela friends. Olgeta taim ol i wok long grisim yu. Kam, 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 kam. Bungim mipela. Mipela go pilai bingo. Mipela bai go kisim sampela bia na dring. Mipela bai go mekim olsem. Yu kam wantaim mipela. Na olgeta taim yu tok olsem, no, mi no inap. Ol i tok bilas long yu. Yu husat ya? Na yu pilim daun. O maybe yu wanpela mama, yu stap long haus, na yu laik bihainim Krais, bikos yu laikim em. But wanpela taim, o tupela taim, o wan wan taim, yu pundaun long sampela sin. Ol man i stap klostu, ol meri i stap klostu long haus bilong yu, ol i lukluk long dispela, na ol i tromoi tok olsem, yu wanpela lotu meri, but yu pundaun long dispela sin, na ol i tok baksait long yu, na ol i tok bilas long yu. But yu sori long sin bilong yu, na yu go bek long Jisas, na yu tok sori long Jisas, na yu laik sanap strong. But ol dispela lain ol i tingim dispela sin bilong yu, na olgeta taim ol i wok long kotim yu. But taim yu stap wantaim ol, taim yu mekim sin wantaim ol, taim yu lusim lotu, ol i no mekim wanpela tok long yu. But bikos yu laikim Jisas, bikos yu wok long paitim sin, na bikos yu kam bek long Jisas, dispela mekim olsem ol i kirap nogut. Yumi no ken kirap nogut. Yumi no ken kirap nogut taim sampela lain ol i tok bilas long yumi. Taim sampela lain ol i daunim yu, man bilong yu, meri bilong yu, friends bilong yu, yumi no ken kirap nogut. Yumi mas kirap nogut sapos olgeta de i no gat wanpela man i tok baksait long yu. Yu mas kirap nogut. Bikos probably i min olsem, yu bungim ol pasin bilong dispela graun pinis. But sapos yu bihainim Krais, na sampela lain ol i tok nogut long yu, ol i tok bilas long yu, mi tokim yu nau moning, yu no ken kirap nogut. Bikos Masta bilong yumi, Bosman bilong yumi, Bikman bilong yumi, Savior bilong yumi, King bilong yumi, em i tokim yu stret, yu bihainim mi, planti man bai i birua long yu. Planti man. No ken kirap nogut, bikos sapos ol i birua long yu, sapos olgeta man hates you, they know this, that they hated me first. If everybody hates you, don't worry, because they hated me too. Jisas i tok olsem, o yumi no ken kirap nogut taim sampela lain ol i birua long yu. Bikos Savior bilong yumi, em gutpela Savior, em i no mekim wanpela rong. Na planti lain ol i birua long em. So long dispela moning, long kisim sampela strong, bikos mi klia. Sapos mi sindaun wantaim yupela wan wan, yupela olgeta i gat stori. Stori bilong yu. We yu bungim dispela kain hevi, long ples bilong wok, o ples bilong haus bilong yu, o friends, yu gat stori stap. But mi no inap strongim yu sapos mi go insait long stori bilong yupela. Mi mas go insait long stori bilong Jisas, long strongim ol pikinini bilong Jisas. Yu bihainim Jisas, mi mas fokus long Jisas then. Bikos dispela man bai helpim yu sanap strong. Dispela man bai givim stia long yu taim yu wok long kisim dispela kain hevi na sampela lain ol i daunim yu. Dispela man tasol. So dispela moning yumi mas go bek long dispela man na tok olsem, em i olsem wanem? Em i bin stap olsem wanem? Hau bai mi kisim sampela strong long laip bilong em, so mi tu ken wokabaut long dispela rot? Ya, mi bai pundaun, but bai mi sanap wantaim strong bilong em na go forward, na sampela lain bai tromoi tok long mi na bai tok bilas long mi planti. Hau bai yumi sanap strong? Well, Jisas i tok olsem, long dispela tok, ol man i birua nating long mi. Ol man i birua nating long mi. In English it says, they hated me, they hated me without a reason. I think sampela bilong yupela i gat maybe sampela reason why sampela lain ol i krosim yu liklik. Yu givim sampela liklik reason long ol. Bai ol i ken, yes, yu laik tok sori long sin bilong yu, but yu givim liklik reason long why ol i ken mekim sampela tok long yu. But Jisas em i tokim yumi nau moning, ol man i birua long mi, ol i birua nating long mi. So dispela moning mi laik go long dispela het tok, lukluk long Jisas. Ol man i birua nating long em. Yumi bai mekim tupela samting nau moning, na bai mi skelim taim. Tupela samting. Namba wan samting, yumi mas skelim olsem, yumi mas skelim laip bilong Jisas. Yumi mas askim dispela askim, bilong wanem ol i birua nating long Jisas? Yu mas go long source, yu mas go long as bilong dispela pasin birua. Bikos sapos yu klia long as bilong pasin birua, yu bai klia why dispela samting i kamap long yu yet. So bai yumi go long source, bai yumi lukluk long Jisas. Bihain long dispela bai yumi go bek long yumi yet na kisim dispela strong. Strong bilong dai bilong Jisas, bikos dai bilong Jisas em i olsem dai bilong pasin birua. Jisas i dai insait long pasin birua. But dispela dai bai strongim yumi taim ol birua i kam long yumi tu. So yumi bai lukluk long dai bilong Jisas. First yumi bai lukluk long laip bilong Jisas. Skelim laip bilong em. Taim Jisas em i mekim dispela tok, em i stap olsem de Fonde, Thursday, before em i dai long diwai kros. But dispela taim, yu tingim, a, sapos yu go bek long buk Jon 13, long dispela taim, wanpela bilong disaipel bilong Jisas, Judas, em i tok olsem, Jisas i tokim em, "Yu ken go. Yu ken mekim wok bilong yu. Yu laik kilim mi? Yu stap birua long mi? Yu go. Mekim wok bilong yu." So em i go aut. Na Jisas em i fokus long ol disaipel i stap yet. Na em i wok long strongim ol. Na taim em i wok long strongim ol, em i givim gutpela kaikai long ol, but em i tok olsem, "No ken kirap nogut, taim man i no laikim yu, taim man i birua long yu." Na Jisas em i go long wanpela teks bilong strongim dispela tok, em i go long sait bilong olpela kontrak, em i go long sait bilong King David. Na em i tok olsem, insait long buk bilong lo, dispela tok i bin kamap. Buk bilong lo, em i wanpela tok bilong summarizing olgeta tok insait long olpela kontrak. I no buk lo tasol. Sapos Jisas i tok olsem insait long buk bilong lo, em i toktok long olgeta samting bilong buk bilong olpela kontrak. Oke, insait long buk bilong olpela kontrak, i gat kain kain buk i stap. Jisas i go long buk Psalm 69. O long buk Psalm 35:19, 35:19, buk Psalm 35:19, i wankain olsem buk Psalm 69. Em i go, em i tingim King David. King David em i tok olsem, ol birua bilong mi, ol i birua nating long mi. King David. Yu tingim, a? Taim King David em i wokabaut long dispela graun, King Saul em laik kilim em i dai. But em i no mekim wanpela rong long King Saul. Taim King Saul i kirap nogut, David em i pilai gita o harp long amamasim em, bai em i ken kisim sampela bel isi. King David em i no mekim wanpela pasin birua long Saul. Saul em i salim ami long King David, kilim dispela man i dai. So David em i ranawe. Ol i mekim, Saul em i opim maus bilong em, mekim kain kain tok giaman. O, planti lain, taim ol i no wanbel long yu, bikos yu wanpela bilip man bilong Jisas, planti lain bai mekim planti tok giaman bilong yu. Ol bai tromoi planti tok giaman. Ol i mekim olsem long King David, na King David tok olsem, ol i birua nating long mi. But yu skelim dispela song, na yu realizim olsem, King David em i gutpela man. Em i no gat reason why ol i rong long em, but King David em i lukluk gut insait long bel bilong em, na em i tok olsem, sampela sin i stap yet. Nogut mi mekim sampela reason, olsem sampela sin bai sampela lain ol i gat reason long hetim mi. So i no inap, inap i dispela tok olgeta ol i birua nating long mi, bikos sampela taim insait long laip bilong King David, em tu em i mekim sampela rong. But Jisas, tumbuna bilong David, em i kisim dispela tok, ol i birua nating long mi, they hate me without a cause, because King Jisas i no mekim wanpela rong. Yu skelim. Taim Jisas i kam daun long dispela graun, King Herod i laik kilim em i dai. Em i wanpela krismas. King Herod em i tok olsem, kilim em i dai. Em i bin mekim bikpela rong, long taim em i wanpela krismas? Jisas em i save, ol papamama bilong Jisas i save olsem, planti lain bai birua nating long dispela bebi. Taim dispela bebi i kamap bikpela, planti lain bai birua nating long em. Bikos taim em i wanpela krismas, i gat bikpela birua. I luk olsem em i tok piksa bilong the rest of his life. Em wanpela tok piksa bilong laip bilong em. Em gat planti birua i stap. So Jisas em i statim ministri bilong em, na em tok olsem, bai mi statim ministri bilong mi long Nasaret. Luk 4:29. Em i go bek long Nasaret, em i taun bilong em yet. Em i autim tok bilong God. Olgeta man ol i kirap na ol i amamas. Na em i go yet, na em i adim sampela samting long dispela tok. Na tok olsem, God i save soim marimari long ol manmeri long narapela hap tu. Ol man i harim dispela tok, na tok olsem, God i soim marimari long dispela lain. Ol i kirap nogut, ol i kisim Jisas, ol i bringim em long wanpela mountainside, na redi long tromoi Jisas i go daun. Day 1 long ministri bilong em. Ol i laik kilim em i dai. Em i no mekim wanpela rong. Jisas em i go moa yet, na em i hilim wanpela man long de Sabat. De Sabat. Em i lukim wanpela man, han bilong en bagarap pinis. So Jisas i askim em long kam long fran bilong church o sinagog. Em i kam na em tok olsem, insait long nem bilong Jisas, insait long nem bilong mi, bai mi oraitim yu, em i oraitim em. Ol man i stap long baksait i tok olsem, yumi mas kilim dispela man Jisas. Ol i go ausait, ol i toktok planti, yu ridim Mak sapta 2, ol i miting, ol i toktok planti, mipela mas kilim dispela man. Why? Why? Jisas i go long tempel, long de wanpela bikpela feast, em i kamap long tempel, em i toktok olsem, mi pikinini bilong God, ol i kisim ston, na ol i redi long tromoi ston long em. Why? Because em i autim tok tru? Hamaspela taim ol i redi long kisim ston na tromoi long Jisas, but ol i pret liklik long olgeta manmeri, so ol i putim ston i go bek daun. Jisas i sindaun wantaim ol disaipel bilong en, na wanpela bilong ol i gat wanpela tingting, mi laik kisim mani long dispela man, mi laik kilim dispela man i dai. Why? Bilong wanem? Ol manmeri i lukim Jisas, taim em i kam insait long las wik bilong Jisas, long dispela graun, long dispela laip, bipo em i dai, em las wik bilong em, em i mekim bikpela wok, em i kam insait long Jerusalem, olgeta man ol i wavim palms, na ol i singsing planti, ol i danis wantaim, na ol i tok olsem, "Hosana, Hosana, i go long King David Jisas, Hosanna in the highest," ol i singsing planti. Wanpela wik bihain, insait long sem ples, dispela siti Jerusalem, ol i krai nogut tru, "Kilim em i dai, kilim em i dai. Nilim em long diwai kros. Yumi no laik lukim pes bilong em." Why? Bilong wanem? Taim Jisas i wokabaut long dispela graun, yu skelim. Em i no kam olsem man bilong apim em yet. Em i no save werim naispela klos, na planti man bai jelas long klos bilong em. Em i no stap insait long wanpela naispela haus, na planti lain bai tok olsem, "Ei, luk olsem em i stilim dispela mani long mani bilong takis, o kain samting olsem, olsem em i baim dispela naispela haus." Olsem ol manmeri bilong kisim takis, ol i stap long naispela haus long dispela taim. But Jisas i tokim ol olsem, "Mi no gat haus. Mi no gat wanpela haus." Em i no wok long painim wanpela meri, na narapela meri bai jelas long em, na tok olsem, "O, em laikim dispela meri, em laikim dispela meri," na pasin jelas i kamap, o em tok olsem, "O, em mekim sampela pasin dirty, pasin kranki, bikos em i no lukautim gut meri bilong en." Em i tok olsem, "Mi no bisi long meri. Mi bisi long wok bilong God." So ol i no ken toktok long dispela tu. Taim em i raun, em i no toktok wantaim ol richman, em i no sindaun wantaim ol richman tasol. Wan wan taim em i sindaun wantaim ol maniman, but planti taim em i sindaun wantaim ol rabisman. Wan wan taim em i sindaun wantaim ol man i gat planti save, ol saveman. Na planti taim em i sindaun wantaim ol man i sot long save. Sampela taim em i sindaun na stori wantaim ol gutpela man, bikos ol i ting olsem ol i gutpela. Jisas i tok olsem, "Mi mas spendim planti taim long ol man i mekim sin." Jisas i wokabaut wantaim ol pamuk meri. Jisas i wokabaut wantaim ol sin manmeri. Jisas i wokabaut bikos em i man bilong marimari. Em i gutpela man. I no gat wanpela man, wanpela taim Jisas i paitim man. I no gat wanpela taim Jisas i tok nogut long wanpela man. I no gat wanpela man we Jisas i tok baksait long narapela man. I no gat wanpela taim em i wok long apim em yet o daunim narapela. Yu skelim. Yu skelim. Yu lukluk gut long laip bilong Jisas, na yu ting olsem, em i bin mekim wanem rong? Bai olgeta man i ken birua long em. Bilong wanem ol i singaut strong, "Kilim em i dai," na ol i paitim pes bilong em, ol i spit long pes bilong em, ol i wipim em, ol i wipim em, ol i wipim em, ol i wipim em, klostu olgeta blut i kapsait, so strong bilong em i no stap, na em i wok long karim diwai kros, but em i no gat strong long karim, so narapela man i mas karim, na ol i hangimapim em. Na taim ol i hangimap, ol i no givap yet, ol i tok bilas long em, taim ol i hangimapim em. Why? I no mekim wanpela rong. Pailat em i klia. Hamaspela taim yu ridim buk Matyu, Mak, Luk, hamaspela taim Pailat i askim olgeta man, em i mekim wanem rong? Em i mekim wanem rong? Bikos sapos yu kotim man, man i mas mekim rong pastaim. So Pailat em i jas, em i klia, Jisas i no mekim wanpela rong. Bekim bilong ol i olsem wanem? Ol i no bekim. Ol i tok olsem, "Just kilim em. Kilim em." Dispela pasin, yu mas klia nau. Dispela pasin birua, dispela pasin bilong hatred, we yu kotim man bikos yu hate em, em strong tumas. Yu no ken pilai pilai wantaim hatred. Bikos dispela pasin bilong hatred, dispela pasin birua, em i kamap long pit, long as bilong hel. Em i kamap antap, na em soim pes bilong en long Jisas, na em i kamap ples klia taim ol i tok olsem, "Nilim em long diwai kros." Sampela taim yu skelim laip bilong Jisas. Yu lukim olsem how olgeta ol i so mean long em, ol i wok long bagarapim em, klostu aiwara bilong yu pundaun. Sapos yu skelim gut. But mi laik tokim yupela nau moning. Sapos Jisas i no mekim wok long bel bilong yu wantaim spirit bilong em. Sapos Jisas i no senisim yu wantaim spirit bilong em. Sapos laip bilong yu o hangre bilong yu, yu no bin kam long Jisas, em stap yet long graun. Sapos yu bin stap olsem longwe long Krais na yu bin laikim sin tumas. Mi laik tokim yu nau moning. Yu tu bai sanap, mi tu bai sanap wantaim olgeta lain na kilim Jisas. I gat wanpela reason why yu ridim dispela na yu kirap nogut na tok olsem, why ol i hetim Jisas? Why ol i tok nogut long Jisas? Jisas em i man bilong daunim em yet, em pulap long marimari. Why ol i kilim em i dai? Because ol i stap long sin. Na sapos yumi yet i bin i stap insait long dispela sin, yumi tu bai kilim em, tok olsem, kilim em i dai. Yumi no ken tok olsem, yu winim olgeta lain bilong narapela ples. Yu no birua bilong Jisas long wanpela as tasol, because Jisas i kisim bek yu. Yu no birua bilong Jisas, yu laikim em tumas. Na yu kirap nogut taim sampela man i tok nogut long Jisas, because Jisas i kisim bek yu yet. Mas klia long dispela. Because bipo, yumi olgeta i stap birua bilong Jisas. O yu, em isi long kotim narapela man. Yu mekim tok nogut long Jisas, a? Yu man nogut. But olgeta taim yumi les long bihainim em, na givim baksait em, yumi tu, yumi stap birua long em. Yumi tu laik kilim em i dai. Askim i stap. Long wanem ol i birua yet long Jisas? Jisas i no mekim wanpela rong. So ol i birua nating. But insait long tingting bilong ol lain, ol i gat sampela tingting. Why ol i birua long Jisas? Insait long tingting bilong sampela lain bilong dispela graun, ol i gat reason why ol i birua long yu yet. I no gutpela, i no stretpela, but yu askim ol, why yu birua long mi? Ol bai i gat sampela reasons. Or ol i no inap toktok long dispela. Ol bai just birua nating. But ol, insait long tingting bilong ol yet, ol i gat sampela reasons. Tupela reasons. Tupela reasons why olgeta man i birua long Jisas, na ol bai birua long yu, sapos yu bihainim Jisas. Tupela reasons. Number one. Number one reason why olgeta man i bai birua long Jisas, na ol bai birua long yu, sapos yu bihainim em, em i olsem. Jisas, em i holy. Jisas, em i holy. Em tasol. Tudak na tulait i no save bung wantaim. Jisas i holy, em stretpela, but em i kam long dispela graun we tudak i karamapim olgeta samting. Pasin bilong Satan i winim planti man. Jisas em i holy. Em i no larim wanpela liklik samting i daunim holy bilong em. So holy bilong em em i narapela kain samting. Em i kam daun, em i bungim pasin bilong tudak. Pasin bilong tudak i kirap nogut na tok olsem, kilim dispela man. Lain 22. Sapos mi no bin i kam na givim tok long ol, orait ol bai i no gat asua bilong sin bilong ol. Sapos mi no bin i kam long heven na givim tok long ol, lain 22, 15, lain 22, orait ol bai i no gat asua bilong sin bilong ol. Tasol nau ol i no gat rot bilong haitim sin bilong ol. Taim tulait em i kam, na tudak i stap, tulait em i wok long putim ples klia wanem samting i stap long tudak. So, taim tulait i kamap, stilman i stap long tudak. Taim tulait i bruk, dispela stilman i ranawe. Why? Because em i klia. Dispela tulait bai putim ples klia rong bilong em, so em ran long ples bilong tudak. Olsem mipela save putim lait long dispela hap. But stilman i ken kirap liklik long lait, because stilman i no laikim lait tumas. Man i no laikim Jisas tumas, because em i tulait. Na em i bringim dispela lait long dak. Na taim Jisas em i bringim dispela i go, ol man i save, ol i no ken haitim sin bilong ol yet. Ol i no ken haitim. So taim ol i no ken haitim, na Jisas, maski Jisas i mekim planti tok, o Jisas i no mekim planti tok, tupela wantaim bai bringim bel hevi long ol sin man, bikos ol bai lukluk long dispela pasin em i mekim, em bai harim tok bilong em, em bai kirapim sampela tingting, ol bai jeles, ol bai mekim pasin nogut long em, bikos em i wokabaut wantaim holi na stretpela pasin, em bringim sem long ol, so ol i kirap nogut. Dispela hevi bilong sin, dispela hevi bilong jeles, dispela samting bilong opim dua bilong sin na putim sin ples klia, em i kirapim dispela pasin birua. Wanpela tok piksa long helpim yupela save long dispela. Even stori long dispela wantaim ol yutpela asde long Bible study. Cain na Abel. Yupela save long Cain na Abel? Tupela pikinini bilong Adam na Iv? Mi no ting Abel em mekim planti toktok long Cain, taim em i wokim ofa long Bikpela. Mi no ting olsem. Em just mekim ofa, em soim olsem em i laikim tumas Bikpela. Bikpela em i wanbel with dispela ofa. Hau em i putim dispela ples klia, yumi no klia. But mi no ting olsem em i wok long kotim brata bilong em. Mi ting olsem Abel, taim em i wokim ofa long God, em i gat trupela bel, em i laik putim dispela ofa olsem samting holi bilong God, na em i stap olsem Cain em i stap klostu long Abel. Olsem tudak i stap klostu long lait. Cain em i lukluk long Abel. Em i skelim, em i glasim. Em i realisim olsem, Abel em mekim stretpela pasin. Abel em i laikim tumas Bikpela. Abel em i wanbel wantaim Bikpela. Em i lukim dispela, em i jeles. Em i jeles. Taim man i jeles, i gat tupela rot. Brukim skru na tok sori, o paitim dispela man. Tupela rot tasol i stap. Taim man i jeles olgeta. Tok sori, kam bek long Jisas, o bagarapim dispela man i mekim yu pilim dispela sem o dispela jeles. Planti man ol i go long Abel. Planti man i no go bek long God. So Cain em bihainim pasin bilong hatred, bel bilong em em i kol tumas. Nau yu lukim strong bilong pasin birua. Pasin birua i no samting bilong pilai. Em i strong tumas, bikos as bilong em i stap long as bilong hel. Em samting bilong Satan. So Satan em i wok insait long bel bilong em. Em i noknok long dua bilong Cain. Cain, opim dispela dua, bai mi winim yu. God i tokim Cain, Satan i stap klostu long dua bilong yu. Yu mas winim dispela sin ya. But Satan em i gat strong. So Cain em i askim Abel, Abel, plis, yu kam long gaden bilong yumi yet. Kam, yu kam, yu kam. So Abel em i gutpela man, em i no ting olsem dispela kain pasin i stap long bel bilong man. Yu no inap save long wanem samting i stap long bel bilong ol birua bilong yumi. Yu no klia. But Abel em i trastim brata bilong em, so em i go long gaden. Cain em i no mekim wanpela toktok, i kisim na kilim em i dai. Jisas i namba tu Abel. Jisas i namba tu Abel. Jisas i kam long dispela graun. Em i wokabaut olsem stretpela man. Em i wanbel tru wantaim God. Cain i stap yet. Em ol lain bilong tudak. Lain bilong Cain i stap inap long tude. Yumi no ken kirap nogut long dispela. Maybe yu gat Cain insait long haus bilong yu. O maybe wanpela pren bilong yu em i olsem Cain. Yumi no klia, but yumi klia olsem, Cain i stap yet. I stap. Ol lain bilong dispela taim ol i stap olsem Cain. Jisas em i namba tu Abel, em i stretpela olgeta, em i winim Abel, bikos em i God. Cain i stap, Cain i gat wankain tingting yet. Kilim em. Kilim em. Number two reason why ol i kilim Jisas. Number one reason, because Jisas em i holi. Number one reason, yu bai lukim planti hevi long dispela graun, taim yu wokabaut wantaim Jisas, taim yu tok nogat long sin, and because yu stap stretpela, yu bai kotim planti man. Yu stap stretpela, yu bihainim Krais, yu bai kotim planti man. Maski yu toktok. Mi laik tokim yupela mama nau. Planti taim yu ting olsem, yu mas mekim sampela toktok long man bilong yu, long stretim em. Bikos bel bilong em i stap olsem Cain ya. I stap kol ya. I stap hat. Na sampela taim yu ting olsem, yu mas mekim planti toktok long em, yu mas stretim. Mi laik strongim yupela mama. Yupela papa tu bin harim. Yupela mama, yu no mas mekim planti toktok long kirapim tingting long man bilong yu. Yu no mas mekim planti. In fact, yu no mas mekim wanpela toktok. Yu stap stretpela, yu bihainim Krais, yu bai bringim hevi long man bilong yu, o wantok bilong yu. Yu bai bringim sem long em, na em bai tromoi tok long yu. Yu no mas mekim planti toktok, bikos sapos yu stretpela, yu olsem lait. Lait na tudak i bung, but taim tudak i lukim lait, em save kirap nogut. Yu no mas mekim planti toktok. Jisas i no mekim planti toktok. Em just wokabaut olsem stretpela man. Na olgeta lain ol i kirap nogut. Yu no ken kirap nogut taim man bilong yu, o pikinini, o friends bilong yu, o lain bilong yu ol i kirap nogut na mekim planti toktok. Yu just stap stretpela. Yu just holim strong Jisas na yu wokabaut wantaim em. Laip bilong yu bai kamap wanpela samting bilong kotim olgeta man. Na ol bai mekim planti tok bilas long yu. Yu gat taim bilong toktok. Em bai kam insait long dispela sermon, sapos yumi gat taim. Yu no gat planti taim. Yu gat taim bilong toktok. But makim gut taim bilong toktok. Bikos yu no nidim planti toktok long kotim narapela. Number two reason why olgeta man i tok baksait long Jisas, na kilim Jisas i dai, em i olsem, ol i no bilip long God. Ol i no bilip long God. Ol i no bilip long Jisas, ol i no bilip long God. Hamaspela taim Jisas i tok olsem, ol i no bilip long mi, min olsem ol i no bilip long Papa. Ol i no save long mi, min olsem ol i no save long Papa. Ol i no laikim mi, min olsem ol i no laikim Papa. Olgeta lain bilong Israel i ting olsem, yes, mi laikim Papa, mi laikim Papa, mi laikim Papa. O mipela i beten long Papa. Yu no beten long Papa, bikos yu no beten long Papa insait long nem bilong mi. Yu no klia long mi, yu no laikim mi, yu no laikim Papa. Planti man, planti man long Papua New Guinea, ol i tok olsem, yes, mi laikim Jisas. But ol i no laik skelim laip bilong Jisas, ol i no laik wokabaut wantaim Jisas, ol i no laik daunim ol yet, ol i no laik painim stretpela pasin, ol i laikim nem bilong Jisas. I min olsem ol i stap yet olsem birua long Jisas. Ol i no bilip long em. So yu no ken kirap nogut long taim wanpela man i tok olsem, mi bilip long Jisas, na ol i tromoi tok long yu. Yu no ken kirap nogut, bikos ol i no bilip long Jisas yet. Wanem man i bilip long Jisas, em bai strongim olgeta pikinini bilong Jisas. Wanem man i bilip long God, em bai laikim olgeta pikinini bilong God. So, sapos man i tok olsem, mi bilip long Jisas, but em save daunim ol man bilong bilip long Jisas, em save tok nogut long ol lain bilong Jisas, yu ken klia insait long bel bilong em, em stap olsem Cain yet. Em kol. Em hat. Hat. I no malomalo. Hatred i stap. Man, i gat tupela reason why ol i no laikim yu. Wan, bikos yu stretpela. Tu, bikos ol i no bilip long Jisas. Na tupela i save bung wantaim. Na mi mas pinisim dispela sermon. Mi mas pinisim dispela sermon olsem. Wanpela reason yumi lukim dispela tebol nau moning, em i olsem, God i larim pasin birua i winim Jisas. God i larim. Insait long plan bilong God, God i larim Kein i kilim Abel. Insait long plan bilong God, God i larim ol lain bilong Kein. Maski ol i tok olsem ol i bilip long God, ol i no bilip. Ol lain bilong Kein i kilim lain bilong Abel, olsem Jisas. Em i lain. So taim Jisas em i lukim birua, em i no ranawe. Taim Jisas i lukim Judas, na Jisas i save, Judas, yu bai kilim mi klostu. Yu go, yu stretim wanem samting yu mas stretim. Yu go, bikos mi klia, yu bai kilim mi klostu. Taim Jisas i kamap long gaden, em i beten long God, "God, plis, yu mas rausim dispela hevi. Bat wil bilong yu, mi mas bihainim, mi mas bihainim tingting bilong yu." Na em i klia, Jisas em i klia. Tingting bilong God, em i olsem, yu mas bungim ol birua, yu mas larim ol i kilim yu i dai. So Jisas i wokabaut. Em save, ol birua bai kilim em, so em i painim ol birua. Ol i painim em, but em i makim olsem ples bilong em. Em stiring dispela samting. So ol birua i painim em. Ol i paitim em, ol i spet long em, ol i tok nogut long em, ol i no gat wanpela reason long kotim em, because em i no mekim wanpela sin. But ol i painim sampela giaman reason long kotim em. Na ol i bringim em long Pailat. Jisas i save, yupela bai kilim mi, kot bilong Rom mas kilim mi i dai. Jisas i no mekim wanpela tok long Pailat. Pailat i tok olsem, "Yu mas mekim sampela tok, mi gat pawa long rilisim yu." Jisas i tok olsem, "Yu no gat wanpela pawa, olgeta pawa yu holim God yet i givim long yu." So Jisas i larim Pailat i kisim liklik pawa long kilim em i dai. Taim ol i nilim em long diwai kros, Jisas i no mekim planti toktok. Ating em i krai, bikos pen bilong nilim han, long lek long diwai kros, em i narapela kain pen olgeta, bat em i no mekim wanpela krai olsem, "Ranawe long mi, lusim mi." Em i no mekim krai olsem, em i larim ol i nilim em. Na ol i hangimapim em, Jisas i save ol birua bilong mi, ol i hangimapim em. Mi luk olsem olgeta man i kamap birua bilong em nau, ol i ranawe, ol i tok baksait long em, i no gat planti frens nau. Bat dispela samting i no winim narapela samting. Namba wan birua i kamap ples klia long diwai kros, em i God yet. Dispela samting em wok long pulim tingting bilong yumi. Bikos taim God Papa em i lukim Jisas, taim ol i hangimapim Jisas olsem birua, taim God Papa i lukim Jisas, God yet i tok olsem, "Nau, Jisas, pikinini bilong mi, yu stap olsem birua bilong mi tu. Bikos nau yu kisim olgeta pasin birua. Yu kisim olgeta sin bilong man, ol tok nogut, ol pasin jelas, ol pasin bilong kilim man, ol pasin nogut. Yu kisim dispela, yu kamap wantaim wanpela birua bilong mi, bikos yu sin man, yu smel nogut nau." So olgeta belhat bilong God, long pasin birua, long bipo taim i kamap, long taim Jisas i kam bek, olgeta pasin birua i stap insait long bel bilong yumi yet, em i kam long Jisas, na em i kilim em i dai. Kilim em i dai. Pasin birua i kilim em i dai. Bat dispela pasin birua, Jisas i winim. Dispela pasin birua, Jisas i winim. Yumi no ken pret long matmat, yumi no ken pret long ol birua, maski ol i kisim naip long yu na kilim yu i dai, yu no ken pret long birua nau. Bikos taim Jisas i dai, em i winim pasin birua, em i winim strong bilong hel, em i winim strong bilong Satan. Yu gat sampela Kein insait long lain bilong yu, ol i wok long kotim yu, tok bilas long yu, tok nogut long yu, no ken kirap nogut, no ken pret long ol. Bikos Jisas i winim ol pinis. Yu tok, "Pasta, mebi ol bai bagarapim mi." Yes, ol bai bagarapim yu. Taim ol i toktok nogut o mekim sampela pasin nogut, ol i wok long bagarapim yu. Kein i bagarapim Abel, na tingting bilong ol man nogut. Ol bai bagarapim yu. Bat bai mi stap olsem wanem? Mi tokim yu, yu stap wantaim Krais ya. Yu lukim dai bilong Krais, yu lukim kirap bilong Krais, na yu wokabaut wantaim Krais. Yumi no ken kirap nogut taim birua i kam, bikos nau yumi gat wanpela i winim birua. Nau yu gat wanpela i winim Satan. Nau yumi gat wanpela i winim sin bilong yumi, na dai bilong yumi. Yumi gat wanpela bai lukautim yumi i go, i go, i go, inap long laip bilong yu i pinis, na em bai stap wantaim yu. God yet i strongim yu nau moning, i no mi. Yu bai bungim birua. Sapos yu no bungim birua, bai mi sori long yu. I min olsem yu no wanpela Kristen yet. Yu mas go bek long diwai kros na tok sori. Bat sapos yu wokabaut long stretpela pasin, na sampela lain bilong yu, frens bilong yu, wantoks bilong yu, ol i tromoi tok long yu, no ken kirap nogut, no tok, "Ai, dispela samting em nupela." I no nupela. Bikos em kam long Abel, em kam long Jisas, em bai kam long yu yet. Yu stap redi. Yu stap redi. Yu stap redi. Bat yu no ken stap redi long strong bilong yu yet. Olgeta de, yu mas kisim strong bilong Krais. No ken givap. Dispela tok mi laik givap, yu mas lusim. No ken givap. Bikos Jisas i no givap long yu. Jisas i no givap taim ol i kilim em i dai. Jisas i holim strong. No ken givap. Wanpela liklik moa tok na mi laik strongim yu. No ken givim narapela reason. Sampela taim yu tok olsem, mi gat planti birua. Sampela taim ol i stap birua bikos yu mekim sampela sin long ol. So mas skelim gut laip bilong yu. Jisas i no tok olsem yu ken mekim planti birua bikos yu tromoi tok nogut long ol, yu mekim pasin nogut. No, Jisas i tok long ol man em sori long sin bilong ol, ol i wok long struggle long holim Jisas. No ken givim reason long man o meri i mekim yu olsem birua bilong ol. No ken givim wanpela reason. Yu mas holim Jisas. Na larim Jisas i stap reason wai ol i birua long yu. Larim Jisas i stap dispela reason. Bikos taim Jisas i stap dispela reason wai ol i birua long yu, Jisas bai helpim yu, em bai blesim yu, em bai strongim yu, em bai helpim yu. Larim Jisas i stap reason. Dispela morning, nau yumi bai, sampela bilong yumi ol memba bilong yumi bai kaikai long dispela bret. Dispela bodi, dispela blut, em samting bilong strongim yumi long sanap long nem bilong Jisas, long putim nem bilong Jisas long lips bilong yu, na wokabaut wantaim Jisas. Larim dispela tebol, larim dispela tok, larim Holi Spirit i wok long strongim yupela nau morning. Kam yumi beten. Papa God, i luk olsem olgeta taim mipela toktok long Krais, bel bilong mipela i kirap liklik, o kirap planti. Mipela sori long pen em i karim. Mipela sori. I no liklik pen bai em ken pinis hariap. Em bikpela pen. Mipela tok tenkyu bikos em i no pret long dispela pen. Dispela belhat bilong yu na ol birua, pasin birua bilong dispela graun, em i no pret. Mipela tok tenkyu bikos em i kisim ples bilong mipela, na em bungim ol birua. Em go paslain long mipela, na mipela ken bihainim em. O Papa God, bai yu strongim mipela nau. Bai yu helpim mipela stap stretpela na holi long ai bilong yu. Helpim mipela holim strong Jisas wantaim dispela liklik kaikai na bret na wain. Helpim mipela kisim strong bilong em na taim mipela go aut. Na taim sampela lain ol i tok nogut long mipela, ol i tok bilas long mipela, na ol i traim wok long bringim sem long mipela, mipela ken tingim Jisas. Mipela ken tingim em. Na mipela ken ting olsem, Jisas i pinisim dispela samting. Mi bai stap strong wantaim. Helpim mipela sori long ol lain i stap olsem lain bilong Kein, ya. Helpim mipela soim marimari long ol, olsem yu soim marimari long mipela. Bai ol i ken save gut long pasin bilong Kein, pasin bilong tudak i kilim ol i dai. Hatred always brings death. Helpim ol save long dispela. Pasin bilong hate em olgeta taim em bringim kirapim dai tasol. Bai mipela ken sori long ol. Na insait long pasin bilong mipela, insait long tok bilong mipela, mipela ken soim olsem nupela laip i stap insait long Jisas. Long nem bilong Pikinini bilong yu mipela beten olsem. I tru.